پنجابی یونین تے پکھیرو دے پربندھ ہیٹھ امریکہ وسدے لکھاری گربخش سنگھ بھنڈال دی کتاب زندگی دا مکھ وکھالی اکٹھ ہویا، جس دے وچ سجناں متراں بھرویں رلت کیتی تے زندگی دے شاہ مکھی التھے دے وکھو وکھ پکھاں اتے جھات پائی۔ زندگی رب ولوں بخشی ہوئی اک نعمت اے۔ اس نوں گزارن لئی، چنگی زندگی گزارن لئی قدرت نے سانوں بہت سارے ور وی دسے نیں۔ پر اسی زندگی گزاریے کیویں؟ اس دا مقصد کی اے؟ اس دی خوبصورتی کی اے؟ اس دے دکھ کی نیں؟ اس نوں خوبصورت طریقے نال کیویں گزاریا جا سکدا اے؟ اس بارے کدی سوچیا وی نہیں سی جا سکدا۔ پر ایہہ کتاب پڑھن مگروں ایہہ احساس ضرور ہوندا اے کہ زندگی رب دی بخشی ہوئی اک وڈی نعمت اے۔ گل بات کرن والیاں آکھیا کہ گربخش سنگھ بھنڈال دی سوچ دا زاویہ وکھرا تے نویکلا اے۔ اوہ زندگی نوں دوسریاں توں وکھرے ڈھنگ نال ویکھدے نیں۔ تے سانوں بڑی ہی خوشی اے کہ اشرف سہیل بڑا ہی اک ساڈا تگڑا کم اے، اچ کوٹی دا، اور مسلسل 30، 32 سال ہن ہو گئے نیں رسالہ چھاپدیاں۔ اوہنے بڑی ہی ہمت کیتی۔ ایہناں دی کتاب جیہڑی اے زندگی، اوہ ساڈے ساہمنے، ساڈے عام جیہڑے گرمکھی نہیں پڑھ سکدے ویر، اسی تے پڑھ لینے آں، لیکن جیہڑے نہیں پڑھ سکدے، اوہناں تک وی ایہہ جیہڑی اے ایہناں دیاں گلاں نوں پہنچایا ہے۔ تے اسی بڑے ہی مان نال اج زندگی نوں ایتھے وی جاری کر دتا ہے۔ ساڈے وی لوگ ہن زندگی دا مزہ مانن گے۔ ایہہ تیجے پنجاب چوں، یعنی پہلا چڑھدا، دوجا لہندا تے تیجا پنجاب اوہ جیہڑا ساڈے پنجابیاں نے دنیا بھر چ وسایا تے اپنی پچھان، اپنے پنجاب نوں، پنجاب دے آل دوالے نوں، پنجاب دی رہتل نوں، پنجاب دی بولی نوں، پنجاب دیاں گلاں نوں نال لے کے پوری دنیا دے وچ چلدے پھردے اپنے ایس کلچر نوں زندہ رکھیا ہویا ہے۔ تے میں سمجھداں کہ سب توں اوکھا تے اوتھے رہ کے پنجابی ہونا ہے۔ تے ساڈے لئی بڑا اعزاز دی گل ہے کہ تشریف لیائے، اور اس توں وڈی گل ایہہ ہے کہ زندگی ناں دی جیہڑی طویل نظم ہے، اوہ شاہ مکھی دے وچ چھاپے چڑھی، شاہ مکھی چھپی، تے ایہدا سہرا یقیناً اشرف سہیل صاحب نوں جاندا ہے۔ گربخش سنگھ بھنڈال ہوراں آکھیا کہ پنجاب ہاؤس آ کے محسوس ہویا کہ جیویں اپنیاں کویتاواں راہیں اوہ اپنی اوس خیالی دنیا چ آ گئے نیں جیہڑی کوئی شاعر بڑی محبت نال وساؤندا ہے تے ایہدے در خاص لوکاں اتے کھلدے نیں۔ میں ایتھے آ کے دیکھیا کہ میں اپنی رہتل وچ ہاں، میں اپنے پرکھیاں دے دیش آیا ہاں، میں اپنی پنجابی وراثت دے نال روبرو ہو رہیا ہاں، اور میں اپنیاں دے وچ اک وکھرے رنگ وچ وچر رہیا ہاں۔ ایہہ احساس مینوں بڑے چر دا میرے من دے وچ سی کہ میں کسے نہ کسے روپ وچ پاکستان جاواں، لاہور دیکھاں، میں ننکانہ صاحب دیکھاں، پنجہ صاحب دیکھاں، کرتارپور صاحب دیکھاں۔ اور سب توں وڈی ریجھ سی کہ میں لاہور وچ وسدے اوہناں پنجابی پیاریاں دے درشن کراں، جنہاں پنجابی نوں اینی محبت نال اپنی سانبھ کے رکھیا ہویا۔ اور مینوں ایہہ خوشی ہوئی کہ اینی محبت تسیں جیہڑا پنجابی نال کردے ہو، پنجابی پیاریاں نال کردے ہو، اور پنجابی نوں چاہن والیاں نال کردے ہو، تہانوں سلام ہے، سلام ہے۔ پنجاب ہاؤس لئی اجیہے اکٹھ بڑے ای مان دی گل نیں، جنہاں چ جگ وسدے پنجابی سوجھوان اپنیاں محبتاں سنے رلت کردے نیں۔ کیمرہ ٹیم محمد شہریار تے محمد فاروق دے نال رضوان اصغر بٹ، بھلیکھا ٹی وی، لاہور۔